Labban dēinan, as asma na Kraupiskan pilligarban, be stalāi na subban pilligarbas wirselin, be dirēi teinū en kittan garban, stwi ni tāli, spārts grazzus garbs. Be as widāi, kāi pa stan garban ēit stawīds pints palīgu serpentinu, i kāigi mazīngi jātwei na subban garban, be stwen teinū bānda paprestun, anga as subs mazīlis stwen prajātwei. Sta ast Sūdawa, Sūdawa, spārts tūlan garbai stwi, be spārts ast rikīwiskan, arwiskai rikīwiskan deīktan. Stwen as dirēi en prūsiskan pāusan, en stan līnkin, bet stwen, as mēri, en stan līnkin būlai Wistitjas azzaran, be as teinū erwaidun stan nawwan garban per sen. Perwaidinna si spārts nereālai, stwen kwaitīlai erwaistun, kas sta ast per garbs teinū. Be mazzi būtwei wīrst gūbuns teinū zemmai prēitwei tāujas. Stas tēt. Iz pilligarbas wirselin mazīngi dabber en kittans pāusans dirītun, be widātun stawīdan tāutaspawīdan. Aha, nu, as asmai teinū ikāigi kīrsa meddjan. Sta ast spārts aūktai, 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 kīrsa meddjan. Stwen tālis ast laūkai. Be dabber tālis kitāi laūkai. Stawīda ast garbiska Sūdawa, garbiska Sūdawa. A be jāu pa biskin widātan, kāigi neniks jāu tēnka, be ast jāu suitaūktai. Ni waīda, anga kāmera teinū imma anga ni imma. Nu labban, dabber rēizan padirēimai en stan kittan garban. Wisēimans, ērdiw.